Haimena ze hegî ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai keriekeu ze 23, tingkum kum 2024, kedei mai hegî gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu marasam du railangbe tew ze, zimai Maharashtra State Jalgaon kacheube bam ge gari tiebe gene nsakeube ge mina hang 15 sone du kieme penui keringbe ze ga gai ze mina hang 40 riagume kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chibe gari tiebe gene mina kekieme nsakeube zane chai zorobe peu ne gari tiebe ge hemi taupe chalamui de lei ze rang gaibe be ziegene mina kekieme gari tiebe gene nsakeu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chai zorobe peu ne emergency chain du chakaibe ze chibe gari tiebe Pushpak Express train kacheube peu ze sau gai di de lei ze sa lei. Kane leus du mina kekieme chibe gene nsakeu lu ze gari mpui kalam biapime penui sapku ze bambe luage aibe Karnataka Express train kacheube ze nchi kesang ze pat ze chibe gene mina hang 15 riagume ze gî chen di de lei ze sa lei. Zai chuna chige mina kekieme penui keringbe ga gai tibe ziegene Maharashtra State gu Chief Minister tew ze bambe peu ne penui keringbe ga gai timi ki kela hangge kecharangkang governmentme lam gene compensation ze lak 5 lak 5 pei ra hangge elan ze tew gai zai chige kahezame ramme du ze nta ku ne free gene penui ze teleu ze ilaj tew ra hangge du sapat dai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupe chalamui lei ze dambe peu chai zobe peu ne kera sa zai pa ne peteu ziene dam gaibe be gene mina kekieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge chang de lei ze kacheu de lei. Hindi film gu actor tew ze nta bamme peu Saif Ali Khan ze ndamai ge pe ki ge gelu ze mename ne pechu tewchat ra hangge pepum ge chakku kiene tew hezam gai lube chang pa hereuki gene bam lui gai lu ze chunage wang dai zai chirumak ze chige pechu tewchat ra hangge tewbe peu zai pe ba huâ kaibe peu peireige chuna kemete che bambe kakge Mumbai Policeme lam gene Saif Ali Khan hang zai chirumak ze pe ki baume hang zai chirumak ze pe ki deisua ge du security ze tei ntua gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage pechu tewchat ra ge tewbe peu lam ge kakemetbe riage changbe aize Mumbai Policeme ne pe gu security ze peran tew nchibi gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge keliangchi kakesangbe kau zai penui zi tat kakesangbe kau comedian ramme Kapil Sharma, Rajpal Yadav zai chirumak ze Remo D'Souza zai chirumak ze Sugandha Mishra aime bau ramme du ze email gene penui ze chika lu ze penui keringbe tew ngga ra hangge kakedungbe mail ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai chize mail ze chunage penui ne policeme dage chi chang gai zai policeme ne chunage aibe lam ge ze FIR ze du tew gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aize penui ne location zai chirumak ze aize email gu address ze check tew pi gai dadege Pakistan gene laleu lei ze kacheu de lei. Zai chibe email ge penui ne rau lu ze lang gaibe ze penui ndai daime tat che lam mei zai penui bambe tak zai penui tat kanruibe tak ramme ze du anui pi ze lamui lei ze rang gai zai chirumak ze penui du ze chika lu ze penui keringbe tew ngga ra hangge kakedung de lei ze kacheu de lei. Aigumbe Indiaram kedei ge namai ne railangbe case mak lei. Tingtie ge du gari limbe flight ramme du du bomb ne tew nsia ra hangge kakedungbe mail ze langwang zai chirumak ze leisiki ramme du du tew nsia ra hangge du langwang zai chirumak ze gari tiebe du du tew nsia ra hangge langwang ze bam kau de lei. Zai chunage ndamai luke Saif Ali Khan peireige attack tew lube chang chunage comedian kedi kedime ramme du du aigumbe mail ze langwang kakadai de lei ze kacheu de lei. Karnataka ge truck accident tewbe ge mina hang 10me penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige truck accident tewbe ge mina hang 10me penui keringbe ngga gai dime be ze penui ze helu tâtewbe kau ze penui ze mela kedibe ge ze gineu zu ra hangge tat kau lei ze kacheu de lei. Zai penui gineu zu ra hangge tatbe hige chibe truck ze accident tewbe gene penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. North East Manipur State ge JDU party benai a BJP partyme hero ze bam gu lei ze sa lei. Zai chirumak ze party gu state president ne du hezuâ gai ze hesui'nsam gaibe ze lu dai ndi de lei ze kacheu zai chirumak ze high command ne du lokene decision ze helei dai ndi de lei ze kacheu de lei. Pe kakadaibe keu kena keu ge Indiaram kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu Shri Narendra Modi benai a America kedei gu chunage president tew kahechibe peu Donald Trump ze kake ze ngau hedau ze mpau kezei lei ze kacheu de lei. Withdraw ze pat ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. 250 SIP ge nang ze invest tew dibe kau ze, aize invest nang 250 gene, nang ze nang ki kelung ze du tei lu ze nang gu kecheîne nsakpatbe ze nang aige invest tew gaibe gene, Indiaram kedei gu market ge invest tewbe ze pelane ntu dau dui ze nang hangge du ze mimik ge du invest tewme hangge pelane pelap profit ze du ngau dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aibe chunage SIP 250 gene invest tew dau duibe kau teiwang ra hangge SEBIme mata tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei ge tingkum kum 5 hangge kite mpet ta ra hangge ban ze tew tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai tingkum kum 5 lungki ge chipau chu gumme ne aibe hingde zai hekuâ ze peu mak ze kite mpet dai lei, dezaine lak 6 riagumbe nzua ra hangge du nang dau dui lei ze sa lei. Ai keriekeu ze 23, tingkum kum 2024 kedei mai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ne nai'nsangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene tuan di de lei. Haimena peireige kelum de lei.